O, aquí li masucs, aquí n'i aviá, tot l'Aubrac èra ple de masucs, e aquí aquò fasiá que i aviá del vièlh de 60, mai de 60 ans, de còps que i a n'aviá pas pròchi 80, qu'aquò èra lo cantalés, e al rol que de còps que i a n'aviá pas que sèt o uèch. Pas mai. Oh oui, mai aquò èra lo chiot de la montanha, aquel d'aquí, eh, que a 4 del matin, aquò èra lo primièr levat e lo darnièr assejaire, parce que lo fasián, ci aviá que anèsse a gardar li vedèls, ci aviá que gardèsse lei vachas, e ci aviá que remplacèsse ceci e cela, pi quand aquò èra un bon cantalés, de còps que i a lo sostava, mès quand aquò èra, n'i aviá d'uns esquèrros de còps que i a pas tròp comòdes, e lo m'amenavan coma chiá. E marchavan tota l'annada a pè de nuit a travèrs la montanha, sans esclòps ni sans res, totes. Pas d'esclòps. Pas d'esclòps ni mai res, totes en avant. E quand avián tròp frich als pès, e que i aviá una vacha d'ajaçada, la fasián levar, perque faguèsse una bosa, per i metre los pès per s'eschaufar. Ah oui ? Parce que quand ploviá, avián de sals, avián pas de plasticas, avián pas de rien, e avián de sals de crin. Alors lo sal de crin pesava de còps que i a mai que non pas lo bonòme, quand èra trempe, e èra molhat jusqu'a is òsses, e quand lo rol se planhiá, e qu'aquò èra un sale cantalés, i a : « Jo, se pòs pas far aquò, vai tetar ta maire. » Canta vida! Oh, èra, aquò èra après a la dura aquí. Sabes que aquò passava pas, aquò èra pas de s'amusar amé de joguets aquí, avián de dròlles de joguets. E los rols, après, prenián un pauc de grada, montavan? Après, se montavan, après, a mesura, quand avián un autre serador de còps que i a, n'i aviá qu'assajavan de far vedelièrs e tot aquò. E quand èran pas tròp fòrts, aquò èra aquí que donavan de michontas costumas ai vedèls per li virar, e après, quand los autres avián de trabalh, quand lo vedèl aviá pres una michonta costuma, que voliá anar tetar, quand la vacha i donava volatge, que lo voliá pas se partir. Lo masuc, coma aquò èra organizat, i aviá lo cantalés? I aviá lo cantalés, i aviá lo pastre, i aviá lo vedelièr. E de qué fasián cadun? Lo cantalés, aquò èra lo responsable del masuc, quoi. Aquò èra lo patron. E o fasiá veire qu'èra patron. E alòrs aquel d'aquí governava los òmes, de còps que i a n'i aviá que governavan pas tròp coma chiá. E empresurava lo lach, parce que aquò èra la presura que comptava lo mai per far lei formas. E après, quand aviá empresurat lo lach, mosiá tanben de còps que i a, dos còps per jorn, enfin, e surtot, aquò èra pas lo mai que de còps que i a lo mosiá, aquò èra aquel que, ara aquò dependiá los cantalés, n'i aviá que ne fasián volar. E après, lo jorn agachava cossí fasián los òmes, e pi preparava lo lach, amé, quand l'avián empresurat, qu'arribava l'empresurava, e après sortiá la gaspa, qu'apelavan lo petit lait, qu'aquò èra la gaspa, e la fasiá, e la triava d'amé lo formatge, ci aviá que l'escoèsson, apelavan aquò escoar, mès aquò èra pas lo trabalh lo pes mestièr, mès ci aviá que faguèsson atencion de pas tròp ne tirar non plus, parce que aquò la secava, aquò preniá la matièra grassa, quoi. E après la gaspa la metián dens de vadinhons, e aquí après, se fasiá una crèma, quoi, una burrada, qu'apelavan, e aquí fasián lo burre avec. Fasián lo burre avec. Alors, quand se disputavan qualqu'un, se disián aquò : « Sabes que te mostrarai ben cossí se fa lo burre a la montanha, ieu. » E aquò se fasiá cada jorn? Ah, oui, oui, cada jorn aquò se fasiá. E sabes que i aviá de patrons que èran pas bien comòdes, n'i aviá d'altres que sostavan atanben, mès n'i aviá d'unses que tenián un cap e lor bailar, e de còps que i a la nouritura èra pas tròp fòrta. Sabes que quand i aviá de rius se carravan de braconar per manjar quauque truchi. O tuar una lèbre. De qué manjavan lo monde dins lo masuc? De... O aquò, surtot las trufas, la poma de tèrra, quoi. Lo machin de lo burre e lo fromatge, quoi. E encara lor moderavan, eh? Ci aviá que, quand copavan la torta de pan per far la tòsta, tachavan d'anar d'un caire a l'altre per poder s'emplir lo ventre. E de còps que i a, lor portavan quauque causa de còps que i a de la bòria, mès lor portavan pas soent e lor portavan pas tròp. Tachavan ben que faguèsson pas perir. De vianda pas gaire. O pas gaire, non. Lor metián un pauc de charn grassa, après, sus la fin aquò èra un pauc melhor, quoi, mès al debut, ce que pareis que de còps que i a, n'i aviá que lor tenián un pauc de charn grassa, de còps que i a pas. De còps que i a assajavan de far quauque aligòt, mès les aligòts, atencion que... Se fasián ben a l'epòca l'aligòt? O... Ah oui, oui, oui. Èra ben la mòda? Ah oui, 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 l'aligòt es estat totjorn a la mòda per las montanhas. L'aligòt, aquò's èra los moènas qu'avián installat las montanhas que dejà la fasián, l'aligòt. M'avètz parlat del cantalés, del rol, i aviá tanben... Lo cantalés, aquò's èra lo chèf, i aviá après lo pastre que mosiá e que gardava las vachas lo jorn, i aviá lo vedelièr, qu'aquel d'aquí, aquò's èra aquel que virava lo vedèl, parce que la vacha donava pas lo lach, aicí, sens son vedèl. Alòrs, la tapava, e quand vesiá que començava de far venir lo lach, òp, lo doblava, e allez, l'estachava a la pata de davant de la vaca. Mas aquò per la vacha d'Aubrac tanben, o? Aquò's èra de vacha d'Aubrac, oui, oui. L'Aubrac, quand aviá pas de vedèls, pas question d'i anar al pièis. Ah, chaliá donar lo vedèl coma aquò? Ah oui, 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 e lo virava, de còps que i a, quand lo vedelièr èra pas tròp fòrt, que al debut lo vedèl se preniá lo dessús, e ben après aviá de trabalh per lo virar. E s'estacava una... Aviá un cordèl, aviá una còrda facha en de crin, e la tapava, lo liava a la pata de la vacha. Ah. E per s'assetar? A meter, al debut, per mose. Per mose, lo vedèl estachat a la pata de la vacha, e quand la vacha aviá donat lo lach, après la vacha donava son lach, quoi. Totes se metián a la mose, quoi. Assetat sobre una sèla o una... Sus una sèla que, coma un pauc facha coma la sèla de las ègas aquí, en pè, aviá juste qu'en pè, estachada a la centura. E alòrs s'assetava, e en avant, se metiá a mose. E quand n'i aviá una que aviá de fendalhas, qu'aviá de mal pel pièis, los embolhava un còp de pè, e les embolhava a rolar per la fagalha. I aviá tanben la sèla per far la toma, quoi, que metián, qu'aquò's èra un grand platèu e creusat en pan. Podiá far l'aiga de los, melhor mai de dos mètres de long. E aquí escoava e que cachava lo ginolh per far sòrter lo machien, donc aquò, per çò, i aviá de pesadors, mès al debut, çò que pareis que mosiá, atal, e cachava lo ginolh. Parce que, o, aquò's èra pas totjorn tot rigolòt, ara. I aviá de bòns moments, quand même. E aicí se disiá lo burron o lo masuc? Lo masuc. Ah. Lo masuc, aquò's èra lo masuc, aicí. E onte se disiá lo burron? Lo burron, aquò's un pauc mai modèrne, quoi, un pauc francesat. Ah, es francés, es mai francés. Oui. Mès los ancians disián lo masuc. Lo masuc, surtot, oui, oui. Es que n'i aviá de monde dins aquelas montanhas, que reclamavan un dròlle de banda de personas aquí. E totes, e quand un quitava, parce que de còps que i a, n'i aviá que quauqu'un que quitava, n'i aviá que quitavan, mas de còps que i a, mès èran vite remplaçats, eh, n'i a un autre preniá la plaça. E quant de temps li passavan d'amont a la montanha? Montava lo 25 de mai, e davalava per Sant Giral lo 13 d'octobre. Quatre, mai de quatre meses? Quatre meses e mièg, à peu près. Ah. E vivián a quatre aquí dedins, o? Oi, èran quatre o cinc o sièis, aquò dependiá de las montanhas, i aviá de montanhas que i aviá mèma sèt òmes. E las gròssas montanhas, coma los Mossons, amont, que aquò's èra, aparteniá as proèsas de Magoson. E i aviá Camisona, que l'an vendut sai pas quantes còps, que i aviá 200 e quauques ectaras, aquí tornar i èra sièis, sèt o uèch òmes. Enfin, amb lo compte lo rol e tot aquò, quoi. I aviá mai que d'un, qu'un rol, i aviá... Oh, i aviá, en general, jo crese que i a pas gaire mai d'un rol. Après ça, i aviá mai de, de qu'aquí i aviá dos pastres, de qu'aquí i aviá dos... Lo cantalés atanben n'i a pas qu'un, en general. Mès de qu'aquí i aviá dos pastres, de qu'aquí i aviá dos vedelièrs, quand aquelas plaças èran tròp fòrtas. E se que lo vedelièr, aquò's aquel que ganhava gaireben lo mai, parce que aquò's aquel que trimava lo mai, per virar los vedèls e per estachar. E puèi i aviá virar lo parga tanben cada dos jorns o tres jorns. Se que virar, portar lo parga, aquò's un autre l'afaire, surtot quand fasiá de vent, las clèdas ramadas que prenián lo tipe, e que lo tipe se fasiá copar las doas chambas al còp. Quand aquò lo preniá lo vent. Ah oui? Ah oui. N'i aviá ben de masucs a l'epòca, n'i aviá mai que qu'ara. Ah ben, bien sûr, los an laissat tombar, aquò d'aquí, aquò es una gròssa conariá. Que i aviá de subvencions, mème a plus empachar de tombar e tot, e auriá pas dut los laissar tombar, s'us aviá mantenguts, se sián mantenguts, e i sián totjorn. Aquò's èra machant de... N'i a pas qu'an tachat moien un pauc de reprene, de tornar faire? Si, assajan de los voler reprene, que qu'i a, ne fan de maisons d'abitacion, de faire de residéncia segondèra, qu'apèlan aquò, mès... Son pas de paisans. Aquò's pas lor truc, quoi. Folclòr, voilà, aquò's coma la montada a la montanha, que quand fan aquela transumància, aquò's de folclòr, quoi. E meton jos la tèsta las vachas per lor fotre, per las decorar, e de quauqu'un, quauqu'una que la reconeish, que fan sa sèsti per mon fèr. E a l'epòca èra massarada coma aquò, decorada? Ò, pas, las decoravan pas, lor metián d'esquilas, de clapas qu'apelavan aquò, de sonalhas, que la clapa qu'apelavan. E quand las vachas entendián la clapa, sabes que avián d'èsser a l'estable, volián partir, alanguissián de montar la montanha. Oui. Surtot fasián una granda fèsta lo 3 d'octobre, a Jaurac, aquò's la fièira. Mès aquò's la fièira de, que reglavan lor comptes aquel jorn. Aquò's la fièira de, aquò's èra la... La castanha? La castanha e lo baston del drelièr, que lo fasián sègre pertot, que lo drelièr, aquò's un bois dur, e aquí los còps de bastons tombavan aquel jorn, surtot quand avián un pauc alumat. Lo masuc, se passèt que ieu vese que quand partière l'armada, presque totes los masucs èran activitats, enfin, quand partière. Dejà aquò començava d'arrestar, mès aquò començava. Quand arribère, n'i aviá pas que la mitat que marchèron, e dens quatre o cinc ans, n'i aviá pas que plus, parce que per una rason, i aviá tròp de monde, aquò lor reveniá tròp chèr, puèi los emploiats, i aviá que se son tractats coma de monde, tandis que los tractavan coma de bèstias, quoi, cau dire, e los pagavan en sapèira. E après, quand faguèron, e se la vacha d'Aurac, belèu, aviá donat lo lach, que s'es estat una vacha letièira, e qu'auèsson pogut mólzer sans vedèls, aquò auriá marchat, auriá pas besonh de tant de monde ni mai rien, mès quand faguèron, e la machina poguèt pas s'i adaptar. E coma que se lèu netejat, los masucs, eh? De l'afaire de 10 ans, totes èran clacats. Tan rapidament? Oh, oui. C'est una rapiditat. Aquò data de las annadas que... Oh, que de, vos dise, ieu ère, arribère de l'armada en 62. E aquí començavan de barrar. E quatre o cinc ans aquí ne barrèsse pas quant la mitat. Puèi après, un autres quatre o cinc ans, o sièis, o 10 ans, totes sián netejats. N'i aviá pas qu'un parelh que assagèron de téner, mai que marchèt pas.